নমস্কার বেইবুনি। মোর আজিকার এরে হুরকান ভিডিও এগত মি হাবির মুঙে আমার বেয়কশৌ আগর কামর বিষয়ে খানি মাতানি মনাউরি। দে, তার বিষয়ে মি হারপেইলুতা আমার বনকশৌ আগ, তেই এসাদে লাইভ ভিডিও করিরি, ফেসবুকে লাইভ করিরি, এসাদে ভিডিও আপলোড করিরি। সো, সামহাউ মি তেইর ভিডিওগো দেখলু হানতে, তেইর থ্রুলো মি মুনিশৌগর বিষয়ে হারপেইলু। মোরতা তেইরে ধন্যবাদ জানানি লাগে, কারণ ইনফরমেশন আহান মি পেইলু হানতে। বারো আজি মি নিজে গিয়া ঔ বেয়কশৌর লগে সাক্ষাৎকার আহান করলুগা, যেহানাত মি তার লগে খানিমানি য়ারি পরি অইলু, তাত বহুততা জিনিস হারপেইলু। বারো এহান মি হাবির মুঙে থনির উদ্দেশ্য আহান, যাতে এ ভিডিওহান দেহিয়া আমার নুয়া প্রজন্মর শৌয়ে তানুর ভিতরেও উসাদে এনকারেজ ঔহান আহক, নিজর ভিতরে উসাদে কনফিডেন্স ঔহান আহক, যাতে তানু উসাদে লেভেলর কাম খানি করানির কাম দিয়া সক্ষম অন। ধর, মি মেট্রিক পরীক্ষা দিলু, দিয়া লমকরিয়া, ঘরে এসাদে অসুবিধা অইল, মি ঘরেত্ত গুয়াহাটিত আহুরি। হ্যাঁ। বাকা মরাং রূপা নেই। ডেফিনিটলি। মোর মালকে মোরে 500 টাকাহান দিল, বাবা, এহানি। এন্ড কোন সনরহান? হ্যাঁ, 2007র কথা। বাঃ, ওকে। পিছে মোরে 500 টাকাহান দিল, বাবা, এহানি, আরতাতে মরাং রূপা নেই। রাইট। পিছে মি 500 টাকা ঔহানলো আহিলু। মোর মোহনক থাইরি পানবজারে। ওকে। মাসির উপেই গেলুগা মানে, জানা পারো নি, নাও গেলুগা আরকি। নাও গিয়া পিছে 500 টাকা ঔহানলো আহিলু, আতে খরচ অইল নাই। পিছে দুই দিন স্টেশনে থাইলু, কিতা করতৌ, কিতা নাকরতৌ, কুরাং যিতৌ, কুরাং নাইতৌ মানে। Oh my. দিশা হারায় মানে। পিছে আতে 150 টাকা না, সে রাত না। পিছে ঔ টাইম ঔহানাত কাউরি বিহারি শৌ বিয়ানত্ত পেপারলো আহে। ওকে। পেপারলো আহিয়া পেপার বেচে। পিছে আধা ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা মানর ভিতরে, ঔবাকা খুব পেপার চলেছিল নাই। হ্যাঁ। আধা ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা মানর ভিতরে বা 100-150 পেপার বেচানি করলা। পিছে মোর মনে ডাউট অইল আরকি, বা কুরাংত্ত পেপার আনেরগা। তারপরে যেপেইত্ত গিয়া আনের পিছা করলু, তার পিছা করে দেখলু, বা মি অলরেডি, বরা তার মানে 200 মান আছে আরকি। ওকে। ঔতা আনা লাগবে। 500। দুই দিন ঔহান কিন্তু স্টেশনে ঘুমজিলে? দুই দিন স্টেশনে ঘুমজিলু। ওকে। পিছে পরে দিনে 150 টাকা আছে, 200 টাকা আছে। চিরা লইলু, মধুর লইলু, চা খেয়া দুই দিন কাটেইলু। পরেকার দিন ঔহানাত বিয়ানত্ত তা না আনিয়া, মি পেপার লইয়া আনলুগা। আনিয়া, ঔ 150 টাকার পেপার আনিয়া, তা আইতে আইতে মি তিং করে পেপার আনলু। আনিয়া 150 টাকার 300 টাকা অইল। Very good. ওকে। 300 টাকা, তার পরে লালসাহান বাড়িল। ঔহান করতে করতে স্টেশনে বহুত মানে সময় আছে না, সময় না মানে হাবিয়ে হারপানি করলা, যে জব অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম, লেইরিক লিখে তারা মানে। পিছে এসাদে করে করে গাঙে গরগ করলু, ঘরর পয়সা দিয়া পাঠানি করলু, মানে মিনিমাম দিনে 6-7 হাজার ইনকাম ঔ সময় দিয়া গেছে। Very nice. পিছে করে করে আজি যে মানে RPF চেঞ্জ অইলা, DRM চেঞ্জ অইলা, স্টেশনে হমানি লাগে থায়া, স্টেশনেত্ত তখন বাইরে আহিলু আরকি। বাট স্ট্রাগলতা আছিল নাই। স্ট্রাগল হানতে তি পেইলেগো নাই। হ্যাঁ? ঔ দিন ঔতা নিংসিং অইলে আজি তি। গুয়াহাটিত আহিয়া পিছে লাস্টে হুকানা মাছও বেচিসুগা। এক্স্যাক্টলি। আরতা কিতা মাত? Definitely. রিজার্ভ ব্যাংকর বারাদে লাইন করছে, সবজি মাছ। হায়, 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 হায়। হুকানা মাছও বেচিসুগা, গাঙর পানে। তোর মতে কিতা লাগেরতা যে আজিকার শৌ এতারে, মানে যদি তোর উদাহরণহান, যদি মানে মাতানি মনার, আজিকার শৌরে, কিয়া বুললে আজিকার শৌতে আজিকালি রেডিমেড নিয়াম নাই। যেকোনো গাড়িহান হঙকরে মি দোকান আহান দিতে মাত্র মিনিমাম 20-30 হাজার টাকা লাগে। হ্যাঁ। কিন্তু নিজর মন আছে, নিজর সাহস থাক, মতো অত্যন্ত বা নাই, মি করে পারতৌ, করে পারতা। কিয়া? গাড়িহান হঙকরে নালাগে, টেবুল আহানলো তা করে পারের নাই। 3,000 টাকা লাগে। মেশিন আহান লইলো 2,000 গেলগা। পিছে 300 টাকার লেম্বু আনলোগা। কথা না, স্টার্টিংয়ে। হয়। 300 টাকার লেম্বু আনলোগা, স্টার্টিংয়ে। মেশিনহান 2,000 টাকা দিয়া লইলো, 700 টাকার টেবুল আনলো, 3,000 বাজেট, এই বোরিং মাত্র। এক্স্যাক্টলি। নাকরলে দেন নাই। ও মিন্টু, আমার চাপরমুখ, তোর জাগাহানর নাঙহান কিরাং বুলে? বকসং। লাউপানি, নগাঁও ডিস্ট্রিক্টে। এন্ড মানে 2007র স্ট্রাগল লাইফ ঔহান, ঔবাত এবাকা 2024এ যেহান তোর ভিতরে চেঞ্জহান পেইলে, এবাকাতে ফুল কনফিডেন্স নাই তোরতা। তোর মুঙে যেগো আহক, তোরতা কোনো ডর নেই, লাজ নেই। কিতা লাজ, কামে করে রাখা যায় না। হ্যাঁ। মানে সরকার না, না, কিছু না। রাইট। কিন্তু এহান আমার কা বুলিয়া বহুত ডাঙর আর ইয়াত, মানে, আমার শৌ এতা এবাকা কিসান অসি, আমারতা এসাদে মুনিশৌ বা এসাদে নিঙলশৌ নুকুলে করা বহুত কম আর কি, আমার জাতে। স্পেশালি অ্যাক্টিভ নালাগে। অ্যাক্টিভ নালাগে। স্পেশালি বাহিরে তাহিয়া এরে, বাড়ি দখল করে করে বুঝেছি গা। বুঝেছি গা। আমি পেতাই আমার জাগা নাপেয়া। আমি পেতাই পেতে নুয়ারে না। জাগা নাপেয়া। বিয়ান তো 9টাত্ত খুলর। 9টাত্ত খুলর। রাতিকার? 10:30, রবিবার ইলে 12টা বাজে। ওয়াও, বহুত বাজে। আচ্ছা, এহানতে এবাকা গরমর সিজনে তি জুসর। বারো খানি ওয়েদারহান চেঞ্জ অর এবাকা, ঠান্ডার অয়ে আইটেমহান চেঞ্জ কররতা? আগে তো ধর, 2 বছর ধরে আমি ধর, ও সময় ওয়েদার আছে, শোনা বাকা করে, গাঙে ধান কাপা মারা কাম করে। ধান কাপা মারা কাম করে, ও গাঙে গেছিলগা। আমি ভাড়া গাড়িলো চালাছিল, ডেইলি 100 ভাড়া দিয়া। সাড়ে গাড়ি আহান। সাড়ে গাড়ি আহান। পিছে এবাকা নিজর গাড়ি দুহান হাবি ইল হানতে। দুহান? দুহান এবাকা। আচ্ছা। দুহান ইল হানতে মি এবাকা গাঙে প্লেনিং নেই। না, না, হবা আছে। আচ্ছা, তোর লগে আর কোনো তোর বেয়ক কাম করের থাং? মোর খুলা এটা, তোর বিউটি পার্লার মাস্টারগো। এরে, মণিপুরী বস্তিত। রাজুরি আজও করেছিল, লালগণেশেও করেছিল। তাও মানে গাঙে সেটেল না মনে হয় কিতা। ওকে। বর্তমান গাঙে হবা না হলে। এটা বিচারা এটা জাগাত না। হয়। হয়। ঠিক আছে। যেটা লাগের মানে মোহনা পান লাগে। ইতারা। হ্যাঁ? মালিক থাকে। পুরি রঞ্জিত। শাখা হাবরে। হ্যাঁ। হানতে আমার ডিউটিহান তার এ জাগাহানরে আমি পপুলার করানি। আমার মানু বারো এন উদাহরণ আহান নাই। তার দেকি শৌ আগই এসাদে যে এই কাম এহান করের, এন উদাহরণ আহান নাই। মি তারে কাম এহান বুলে বহুত এপ্রিসিয়েট করুরি আর কি, আর বলে। হ্যাঁ, উত্তম। উত্তম, মাতা লাগে। উত্তম, উত্তম কই না, উত্তম। ঠিক আছে মিন্টু, আজি তোর লগে আমি নিয়াম ডিসকাশন নাও করলু, কিন্তু যেহানি তোর বেসিক উহানিতে আমি হারপেইলাং নাই, আরাক দিন হবা তোর লগে বইতাঙাই, আর বলে, আমি ইয়ে করতৌ তোর লগে, তোর তো, চলো, এপেই, থেংক ইউ, হ্যাঁ। তে আশা করুরি আমার বেয়ক শৌগো মিন্টু সিনহা, তার লগে যেহান মোর ইয়ারি পরি ইল ভিডিও এগো চেয়া হাবিয়ৌ হারপা পারবাং যে আমি যে কোনো কাম আহান করতে উহানাত কতিহান ধৈর্য শক্তি খানি লাগে, উহানর কা বুলে কতিহান পানি লাগে, বারো নুয়ারবাং কাম কোনো অসাদে জিনিস নেই, মনেইলে হাবিতা করে পারিয়ার। তে মি আমার মিন্টু বেয়ক শৌগরে মোর মনহানাত্ত মোর দিলগত্ত মি তারে ধন্যবাদ জানাউরি। কারণহান তা আজি আমার নুয়া প্রজন্মর শৌ এতারে তা এজ এ এক্সাম্পলহান অইয়া, তারাংত হিকিলতা বহুততা আমি উপলব্ধি করে পারিয়ার। লগে বেইবুনি আমি তারে যত পারিল আমার সোশ্যাল মিডিয়া থ্রুলো ভাইরেল করিয়া তার জাগা উহানরে, তার জুস সেন্টার উগরে আমি ফেমাস করি। লগে হাবিরাং মোর অনুরোধ আহান, যেগো যেবাকাউ পাররাই যদি পল্টন বাজারে যারাইগা, তার দোকানে হমিয়া জুস পিয়া আহানির চেষ্টা আহান করি। উহানে আমার কন্ট্রিবিউশন আহান তার কা বুলিয়া, এসাদে শৌতারে আমার সাপোর্ট উহান নিয়াম জরুরি। তার দোকানগর অ্যাড্রেসহান ইলতাই পল্টন বাজার V2 সেন্টার উগর মুঙে, যেগো V2 আউটলেটগো আছে, উগর জাস্ট মুঙহানাত তা বহের। বিয়ানকার 9টাত্ত রাতিকার 10:30টা পেয়া তা অ্যাভেলেবল থার। রবিবারে তা রাতি 12টা পেয়া থার বুলিয়াউ মাতলো। তে চিন্তা করি, তার দেকি শৌ আগরে আমার সাপোর্ট উহান বহুত জরুরি, বারো তারাংত আমি হিকিলতা বহুত আছে। মাতিয়াই এপেই করানির চেষ্টা করুরি, আশা করুরি আরাক দিন আমি আরাক এসাদে পয়েন্ট আগলো, আর আমার উপলব্ধি শৌ আগলো বা আমার উপলব্ধি জিনিস যেহান আমি আমার সমাজর কা বুলে আমি দিয়া পারি, আর অসাদে ভিডিও আগলো আমি চেষ্টাহান করব।